Emba stage-ot idukko audience-o mujungot arok pola ama Chakma culture-an pogodang gora olo, bar dega olo. Ei function-an olode Adani Global Indology Conclave 2025-ot dega jeye. Gujarat Ahmedabad-o sidu 20 tarik November-ot dega jeye. Ama Chakma traditional nach degelak, gan sunelak, aro ama Chakma traditional pojak-kan pinon hadigani bar degelak. Je jaganot hodojone ama Chakma jat agon guriyo hobor no pedak, se jaganot songsaro thumottun, songsaro hajattun, songsaro hona honattun ecche manucchuneyo ama Chakma culture-an, Chakma traditional nach degilak, gan sunilak, pojakkani delak. Ei cultural program-an olode lead gocchede ama All India Chakma Student Union-or General Secretary bo Ahimsak Chakmai. Ta guidance-o under-e ama Chakma bebonune emba platform-ot, emba stage-ot ama culture-an show off guri parilak. Conclave-an olode 20 tarik November hoite 22 tarik November song Adani Group-oi milinei Indian Knowledge System-e IKS division-e Ministry of Education-o under-e gocchon. Indiar diverse culture aro intellectual legacy-an celebrate guribattei rageyon. 21 November-ot function-an inaugurate gotte Adani Group-or chairman Gautam Adani-o mijeye, se bara Doctor Priti Adani-o mijene mijei vote of thanks, mane huji janeye. Emba platform-ot, emba stage-ot ama culture-an show off gorana ekkan dangor hoda. Je jaganot duniye songsaro manuchchune hoi ikkoi bet bedelamo no paron obor, Chakma jat agon gurinei, se jagat songsaro hona honattun ecche manuchchune ama nachan delak, ama ganno sunilak, ama custom-an, ama pojakkan delak, amatte ekkan bohot dangor hoda. Borgang Times-e ei video-gan jekkene nahi share gocche, dene de mor jane jaro hada udi jeyondoi. Ettoman huji oyong, ettoman gom peyong. Mui mane ama All India Chakma Student Union-or General Secretary ama Ahimsak Chakmare mui mane thik se guri hospana janangor, thik se guri thank you janangor. Ta guidance-o under-e mane ama culture-an ami aro mane hi hom manjo mujunge dege parilung. Te jiguni nahi performance agon, jiguni nahi perform gocchondoi, sigunore-o ektal, ektal, ektal hospana. Thank you.